The duality is that the person who are supposed to die this year is believed that their soul leave at this festival. Our festival is highlighted by bringing our ancestral practice like folk dance, top, traditional fire making and all. So in this festival, I'd like to show you our some of the events that were going on these days. Etu moikhan la head gaonbura ase. Manda horiwa, chakana namu kongkama. Tuya sing tamasi yemasi. Arwa shisha yingcha lo. Shosha lo. Zidya. Dosto, bosti, amakhan bosti pra jui loikena bana jai ase. Etu karne amakhan laga etu forefathers khan ki choli ase, etu choli ase koikena jani di ase. Thank you, thank you, thank you. Zilen, bitte, bitte, bitte. Sob festival nam de enjoy kuri ase, bhal de ase. Ya, Hanji Gibbs. Tai la channel de Hanji Gibbs koina search kurina sabi. Mukbang. Video para ase. Welcome. Etu ki kuri ase? Happy Metümneo, all the Yimkhiung peoples. Happy Metümneo, salam. Thank you, thank you. Etu ki kuri ase? Chokra sai ase naki? Chokra, chokra. Chokra sabo. Ngisan tu kaya. Koi, bole tu kaya. Chokra sai ase la. Apni nisha pani khai kena ki berai ase, ha? Nisha pani khai kena. Hoile bi alag bosti, Yimkhiung khan la bosti kiman ase, sob manu thakibo pare. Bhal para apni khan hoile bi participants khan thakibo pare. Amakhan bi aji ekdom khushi para loi ase. Etu para sob Yimkhiung manu ke happy Metümneo festival nam ke wish kuri ase. Thank you. Thank you, sir. Tinjon ahi ase. Acha, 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 acha. Ami khan bi ahi kena bishi khushi. Aro etu apni tu Assam la na? Hoi, ami khan tu Assam laga ase, Silchar side laga. Acha, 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 acha. Aro Silchar te ase. Nam koi dibo. Nam tu Kabir Hussain. Acha, acha. Aro apni la nam tu? Aro sadi nam? Acha, acha, acha. Ha? Kisinga? Te se se, kya ka, ha, kyam jo akili ya jo de. Eren sang de. Kiba study kuri kena, etiya tak ki amakhan iman bhal para gorom gorom amakhan kam kuri nai. Eneka etu amakhan bi eneka festival observe kuri kena bohe. Sob manu bishi thanks. 2023, 8 August, Yimkhiung laga festival bishi bhal para loi dise de koikena jani di ase.